Pera, pera, pera. Shao se ka ka. Tong. Sikla na le. Mathei rikle. Mathei re. Mathei. Mathei re. Mathei re. Mathei re. Mathei re. Oh, aha kali ba. Mathei re. Mathei re. Mathei rikle. Ishi mi zamung zamung ko. Zangai ko zangai mathei. Dinner outing. Ya, dinner outing, ya. Kari dinner, dinner ayar kri zazak lene. Dinner, apat order sāsālaga dinner kari se. Ha, ishi ner na pashi dinner hela. Bablu. Ishi ara zat sing mung zam ko. Shili zao ke iske ya. Ili chung ke zao ke iske. Shili zao lo chung ke. Zat thai la. Zat thai na. You're so hungry. Yes. Remove your mask. Ooh, it's good, eh? Sir, Yes. Are you hungry? Yes. How much? 100 times. 100 times. Yes. Oh. Okay. Are you hungry? Yes. How much? 10 times. A computer. Are you hungry? Yes. How much? 1 lakh. 1 lakh. Zam thai re. Thai ho roi. Thai re. Kya, kya thai re? Thi ko thai. Thi ko thai ya. Oh, Max, Max, Max. Wow. Fried rice, beef, pork, lollipop, chicken lollipop, coconut tender, then chili chicken. Banana juice. What do you want to drink? Banana juice. You want to drink banana juice? Yes. You? Chocolate. Chocolate. No, you? Khi mangngai? Machuk te le. Thuklāk eina machuk lo. Machuk lo. Coconut. Coconut. Oh, chi kathāda mangra? Mangngai. Mangngai ya. Na khi mangngai? Mangngai. Ha? Khi mangngai je. Malai re. Coconut. Phaning sālo, phaning sālo. Ya, khi mangngai je. Mask pisu ta? Chamrao. Chamrao ya. Ai, ta chamrao la mangra, kachung khamang. Lemon. Lemon. Orange juice. Ya, khi? Orange. Orange juice. Chi like the creamy. Orange, banana, coconut, banana, lemon. A video kari ba. Ara nashi party li mi avāvali interview khuiki jiko, ya? Smashlai hāngki jiko, ya? Makheipam ko, kakheipā chi attempt sāmi ko, ya? Makheipam ko, ya? Ina avāva hāngre, ya? Ai, kasak mang hāngre. Rating sāra. English la? Ai, Tangkhul. English hāngngai ha, ya? Ha? Assembly interview kyo se. Sir, khi machukle? Khi khamang machukle. Khi machukle. Nava khi machukle? Nava, i kong mang rai sanai sakle yo. Rai sanai sai. Sor je. Mai. Phone sālāk lo je. Nava. Phone lei. Ji. Nava mang rai sanai sakle yo. Nali. Ngai samnai sai, lishinai sai. Lishinai sai ya. Ili phone sāka kan tu malam sānai itu kau ini phone sāmka. Khanacham, khanacham. Nava, ili miss masā? Miss masā. Kasā chi kayā miss sā? Kachungkha. Kayākha hāngsālu? 100. 100 times. Nava miss masā? Okay. Ai, khi kam tan. Bablu. Ya, pingai hela. Nava ili miss masā? Ha. Ili miss masā khala? Kayā. Kayākha miss sā hāng? Thikha miss sāda. Thikha miss sāda la. Ui, chila kachi. Aja va ishi fla ka nung kish ko ya. Ishi va seihā sāya. Niki sāda khala? Khi sā? Seihā sā chi. Ah, it's good boy ni chi va. Handshake, handshake ni lo chi va. Handshake sā, good boy. Chi va. Khi seihā sā sā chi. Shabuli kating ngam ne pai kau lo na. Ah, shabuli ya. Ning mati ya pai mkiyo. Avu vang seihā sāmi ne ya. Avuli seihā sāmi ki jiko. Ya, ning mati ya pai mi. Macha pai mko. Ya, avuna, Jishuna. Ah, avu, shabuli. Sili pamai ya, ning mati, macha pai. Mom just passed away a few weeks ago, so that's the reason why he was praying for his mom. So please remember in your prayers. So don't worry, okay? Don't be sad, huh? Okay? So he's feeling emotional right now. So, that's younger brother. Bablu, say hi. Bablu, say hi. Yeah. Don't worry, okay? Okay? Okay. Smile. Pray for your mom, huh? Okay? Kathāya? Kathāya kum shokra sujla. So hungry. Yeah, shokra tli. Risli chak zamo. Ili cha cha re. Shimli mong zam re achi shi. Sugar kilo hi. Hi sugar. Hi na spoon. Tissue ya. Kada pala. Mamang lak rang la hi. Mamang lak rang la. Chu, chu, chu. Ah, chu sugar na chu. Chu sugar na chu. Khi khi tana khi cha khi na. Ai, avu song khi tana. Avu song na cha. Hi sugar ba shi mathei, mathei lak hai sa. Mathei lak rung sai. Song, song, quick song. Shi song pha mai kha. Oh, pha mai. Eh, chi ta tung sa mai chi. Hai un. Athei rā kathāya re chi? Shinang leila. Athei rā. Ahi hok pork te shu hi. Shu mo pork te hi. Hina rice. Hina rice hina pork. Rice and pork. Pork fried rice. This also rice and pork. This is also. Not tasty, no? Not tasty. This one. Kacho order sākhami hi. Zikna na sāve, kacho khavai to order, kacho sākhami shi kazing sha mang lang mo ko. Kacho sha mang mungki shi ko ya. Macho ngai. Chieina kacho hi pa shi order sāsa lam te. Zat kacho. Na, hapta ya. Handkerchief kle di, pete, kashing de. Kashing de, khi vai na chila. Ta ga ka abu ne di mata to. Oh, ta zang ka si pang khavai. Nala hai acha idea ta de the je de ma phun la. Nala. Hello, black John. Hola. Yes, nice. Chi hi khi vang de hi. Ai, na thak ina mo ne, mo la, mo la. Mata tu wa. Mata tu khavai. Por shi mang pha. Mang pha le. Mang pha mla. A khi kan ar hi. Cha cha chi cha mang la ko. Ama ta ching sok lo. Khui mai lo. Zala, zala. Chungna ma zalo, za, sala tik le ko. Cheba, masāpa? Tasty. Tasty. Wow. That's fantastic. Kalum. Masāpa? Tasty. Yes. Very tasty. Yes. Tasty. Okay. Chung masālo. Yo, kathar shop le. Hili khi ho? Te. Chicken. Chicken? Lollipop. Chicken lollipop. Khi matam? Khi khamtam ya? Chicken chilli. Chilli chicken. Chilli chicken ya? Ya? Khi ho i? Chicken chilli. Chilli chicken, chicken chilli. Khi ho sha, sha poko. Khai sing ho chi. Kongphei lo, kongphei li khai sing. Khi tham. Khi ka. Sha, sha. Oh, hi kongphei li khai sing. Anyway, hi cha hi. Ocha va, hi kakhui lo. Yes. Shelo. Hey, pull up, pull up ni shelo. Pull up ni shelo. Hi, hi khi ho da hi? Chicken lollipop. Wow, na na. Na khi ho hi lim de. Shakoi lo ke. Shal as in disturb sa ya. Sha, sha. Original sha. Chicken lollipop. Chicken lollipop. Mushroom ya ni. Lollipop. Oh. Oh, chilo, kilo, kilo. Sha. Oh, pas apa lo? Nathum sha, nathum sha. Na zālo. Nathum zālo. Na zālo. Chu chu zāt kai ra kamo le, jing. Mam khang sak lo. Zā ka fu lo. Khang te shang e fu lo. Shang e. Shang e chung po lo. Order sāra, pheisā mi ini ya mo le. Ban sha bu yam la. Sha a, sha bu, sha bu. Oh, ai, arak sa amalai hai tu. Vak luni, vak luni. Chi. Mango. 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 Grapes and mango. Oh, na second round. Lemon juice chi. One. Namura. Lemon juice ta bahang rut la. Namura. Ida mura ko. Namura. Lemon. Mura ko. Chida. Lemon. Chida. Lemon. Lemon ki juice. Champra. Mamang rut le jiva. Mang re, mang re. Uch, uch, lo mi re jiva. It's been there. One, two, three, four, five. Namang re. Champra we. Khangte. Khi khangte mang re. Da, da. Lemon. Lemon mang re. One, two, three, four, five, six. Cho. Cho, what's up? Two, three, four, five, six. Wow. Order sāda lei. Here. Kathā. Khalung kona khalung na chi. Kasika khalung le chi. Kasika khalung. Sai la. Oh, ini mister handsome la. Kathā ye? Kapni ka. Nana kapni la. Oh, chu chu kapni. Lambe, ambu ka. Thank you. Thank you. What is that? Chicken. Chicken what? Chicken what? Chicken lollipop. Lemon. Lemon. Oh. Chicken is lemon. Chicken, chicken. Chicken milk. Chicken chilli. Lemon chilli. Lemon chilli. Today la. Khi senge fa hānglu. Zatnao la kat le ko. Zatnao la. Kam tam chu. Nene ila sai ko, tum sai mang sai sai ko kat le. Example. Engine. Wa. Khi da. Khi senge fa che. Order sa la, order sa fa la. Masa te. First sai. Taga wings. Arui harsā ngachang pa shichin senge. Yes, yes, yes. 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 Harsā ngachang shai la. Yes. You? Yes or no? Yes. Yes. Yes, sir. Taka chicken, yes, chicken wings. Yes. Two plate. Yes. Huh? Yes. Go. Come on, go. Plate two. Two plate. Plate, English. English to the kiwa. Chicken wings. Chicken wings. Go. Hin, nama mong lang ne, ta hi mong. Check. Check. Check, bye. Yeah. Ila chang hai. Hi mang ka chao ki je. Chao chu. Mang ba le. Te yang la sa mang ria. Hi mang ai chao ki ya. Ka iva. Mu jom ra. Ka iva shi na ka ya. Je, ko fu da mang ka. Chi sang mai je. Ka ya le sa. Chi lo mai da. Chi ba ina. Bada mai chi chang dang mo. Ka chi pa chi mang ka chang mai. Chang. Ka chi pa mang, ka chi pa mang. Sa sa ha shi da, sa sa ha shi, sa sa ha lo. Yo. No sam sa la khi sa ja. Ruk. Ai, hel, arui rokhui jim sai pam. Sengel. Alungwak sengel je. Hailu. Kate order sāsa hailu. Sai mi le gui sila. Sai phung ki su. Sai phung ra. Ar ma zat ma. Sai ma le gui. Zat ma ta zat ra. Ta ta phung ra. Ta ta phung ra. Sama. Ka tin na bai le jen de le. Restaurant li ka ga ba thao nai ko. Thao nai re. Thao nai re, thao nai re. Thao nai re. Thao nai re. Ko shai phura. Na bam shai phura? Shai phura ya? Tilet. Shi mi mazang le bang han do. Dal tu le bang la. Shai je je. Na kali baki je? Amateur. Baki pura chu chu. Kala ba amateur. Ye straight follow, just straight. Mangpa. Kata. Yak na ye. Yak na ye. Kamu sana ye bang. Da. Kamta. Athu ye. Thura. Okay. Na ba hi ba shim mang lak ni ra. Ya da a khong le ta mang yang ra. First la hi na. Chao khani ya. Burger ba hao. Ba ji ba. Di ba, ji le bom ba ji phone sa ta le. Oh, phone sa le. Ye, na pizza. Na la pheisā miki je? Yo. Na la pheisā zangla? Na la pheisā zangla? 70 mang ngao. Hai la, hai la Christmas. School ka le thilo shai la. Hai. Hai sangam 70 ya? Ah, 70 ni ji. Hai sangam la grace lo. Ibu na, ibu pheisā ji khuise. Ai, ana school ka tam ya na mi re. School ka de la na. Ibu. Shuwai de. So, ya. Shimur la. Shim khim ne, khim pai hai wa. Shim ni khim ki jim ni ne li. Chicken lollipop ji. Shai bai ki ji hai wa. Ah, hai wa lo. Chicken wing shai ki de. Good boy. Pop lo, nu pheisā sila khao sangam na school ka le thilo shai ba. Ah, khao sangam ta. Ji, rai, rai. Oh. Shai ki de le, pa chao. What? My handkerchief. Your handkerchief? Check in your pocket. Oh my dear. Chocolate is over here. Chicken burger. Machila burger chicken. Ai, khi kham tam, khi kham tam. Ngarai cha sar ba ne chi. Chicken la. Chicken. Kasamang sa thaga ter yo. Sikli ter kasamang ko Salomon la. Hot chocolate. Hot chocolate. Yes, hot chocolate. Let's drink hot chocolate. Burger order sāsa. Ah, ichichāwui chi shakina burger bing chingrai lo. Kathāda miwui pāshai pai. Hi sangok nu. Bashi party va, masai ki jila. Burger. Burger. Hi yang ji chamla lungai. Oi, sa kubau de. Chamla lungai se. Hot chocolate. Ji di ji pom ni. Kada ye. Hot chocolate ya, do mongsiu. Mongsiu, mongsiu miu. Ush, ning dia pala sui. Ai, cha shi mam. Reu jila na ba. Sāmila ali. Chi. Ali introduce sāmila ki ba. Iva. Aha, ara chi. Aden, aden. Pem. Ah, kasang ai ne. Pem. Lin chi pem. My love. Akshay hai. Ko. Oh, hi. Nang ga. Nang ga. Nang ga, nang ga. Hang. Aval dan chi pem dia. Ah, aval lai ro mali. Putho ko, putho, puthu, tinggal, sakau ra. Tinggal, putho, sakau ra. Kachili? Lai rama wili. Lai rama wili. Ai, la sky fu shon de be ye. Mai ni yo. Ah, tissue, tissue. Tissue, tissue. Shai mi de le. Ta a suk suk mo. Hey, ta ta suk suk mo. Yo. Hey, just no. Mata suk suk lo, je puk lo, mata suk suk de puk. Suk de. Sa gum le, sa gum le. Ah, that's good. Khi check sāsi. Sā. Scam masākhala khayangla. Zangda leila. Chi, mazangla. Thusāma. Piyasa shingim za. Shilo, shilo, chi shilo. Chibat la. Chibat na yede.